Mónico Cruz. No es Mónico Cruz, José Cruz Mónico se llama así. Él se llama José Cruz Mónico. Miguel Tercuña. Muna nira buga. Mónico Cruz no. Mónica Cruz no va yénete, sambla gonete, dora abra sambla mete ni ne. Ye ñan, ko ye kore, ko José Cruz Mónico. Ko metre, ko ngóbere toti gurumu. Nótalo bien, toti gurumu, ko ngóbere, e metre. Ngúya, medagwa minutu kurubu koromote, 10 minutu chidiga. Amne nämane niken dóña, ja kädeke, nämane niken krünkäde, nämane niken dóña ngwane, amne nämane ja kädeke nangame guru. Kä ni hende nangoro nangame guru. Ni ruärekwe nieba, mada te nieba, ni ruärekwe nieba, ni nangame nyogo de, mentira. Yebtä kukwe nguar. Niara bra guru. Toti gurumu, ko ni hende nangoro nangame gurumu. Ni kuru ni daga ni, ni kuru ni daga. Aune ni roma kidere rabadi ngwane, ni roma kidere. Abko ni kädaka nämane José Cruz Mónico, abko kogo diga gaba kä därä 1956, aune kä jata bro entibiti. Aune niara ye ñan ai nämane diga. 1956, aune kä jata bro entibiti, ti ko ngóbere bra uju, ti ñaka chopa. Ti ko uju, ngóbere. 1956, aune kä jata bro entibiti, niara ñaka aibe diga gaba. Ni kädaka nämane, wa aigila kogo diga gaba, casique. Yebtä kogo diga.